Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Praise the Lord. Au vakabula, au vakayadra, au veikidavaki tiko ena mataka nikua ki Viti raraba. Ni sa yadra vinaka. Taumada na veikidavaki liu, na ulu ni veiliutaki ni matanitu, turaga na peresitedi, Jioji Konrote kei na nomuni matavuvale. Au vakayadra tale ga vua na turaga na Prime Minister, o Voreqe Bainimarama kei na nomuni matavuvale. Vei kemudou na 12 na cabinet ministers, le ciwa na assistant ministers, le 21 na permanent secretaries, kevaka kemudou live tiko mai, sema tiko mai na mataka nikua, taura na gauna vinaka oqo, veikidavaki tiko ena yaca ni Gone Turaga vinaka o Jisu. Tony Veisaqa, vei kemudou na member of the opposition. Sega ni guilecava na yasana e 14 ni noda vanua. Turaga bale, marama bale kei Viti, na veitikina, na veitokatoka, na veimataqali, na veiyavusa, na veikorokoro. Sa taura tiko na gauna vinaka, veikidavaki tiko yani ena mataka ni siga edaidai. Valenivolavola ni Mai TV, mai Toorak, ni sa bula vinaka, ni sa yadra vinaka, ni sa mata vinaka mai ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki tu ki Viti raraba, na veimatavuvale vakayadudua sara. Vei keda tiko na noda vanua ni cakacaka, da tiko beka i baravi, da tiko loma ni veikau, da sema tiko mai, vanua cava iko sema tiko mai na mataka nikua. Sa taura na gauna vinaka oqo, meu kidavaka tiko na nomuni bula ena mataka nikua. Matai ni vakavinavinaka ki na ulu ni veiliutaki na Mai TV, na turaga na director Stanley Simpson. Vakakina na radini qase levu se na CEO ni Mai TV, Mrs Rachel Vulaono. Vakavinavinaka vua na qase levu ni soqosoqo lotu, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono, mai biu vata dua na tabata vaqo ni veiqaravi, rawa ni mai masulaki kina na vanua ko Viti, masulaki noda leqa se leqa cava ga tiko qori. Text mai, qiri mai, rawa ni vaqo na kena ituvatuva. Da vakavinavinaka tiko ki na valenivolavola ni Mai TV, ki na veiliutaki na loma ni soqosoqo lotu. Vakavinavinaka na mataka nikua vei rau na italatala qase, rau tiko, keitou na mai veiqaravi tiko na mataka nikua. Kidavaka tiko na bula ni talatala qase Vili Jone. Kidavaka tiko na bula ni talatala qase Steven ena mataka ni siga edaidai. Keitou na veiqaravi tiko yani. Me vaka na kena ivakarau. Se bera mada ya, to our non-iTaukei speakers, I would like to take this time to welcome you and thank you sincerely for giving us your time this hour, this morning, joining us from the throne of your room, or your comfort of your living room, or from your home, or from wherever you're joining us, from the office, from the cafeterias, from the cafes, or from the car, or maybe the apps of your mobile phone, wherever you are this morning. We would like to take this time to thank you sincerely for joining us this morning. Also, thank you to all the people that always love to tune on to this program every hour, 11 to 12, from Monday to Saturday. We would like to take this time to thank you. Na vakavinavinaka tale ga ki na isoqosoqo lotu, vakakina, veikidavaki tiko ki na isoqosoqo lotu taucoko sara, veitacini yago i Karisito. Ena mataka nikua eda sema tiko mai, vei keda na italatala qase, na italatala, vei keda na tuirara, na liga ni veiqaravi. Soqosoqo lotu cava iko lewena, mataka nikua iko dau taleitaka, iko dau nanamaki ki na program oqo na Miracles Do Happen, mai na aua na 11 ki na 12. Au taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka tiko na nomuni bula. Me vaka na kena ivakarau, dau masulaki tiko liu na ulutaga, tolu na ulutaga, na lotu, na vanua, na matanitu. Ni bera ni qai dola tiko na talevoni, tauri tiko na qiri, qai wili tiko na text. Ena mataka ni siga edaidai keitou sa na yadua tiko na ulutaga, sureta tiko na bula ni talatala qase Vili, koya na masulaka tiko liu na vanua, qai noqu itavi tiko na matanitu, qai nona itavi tiko talatala qase Stevens na lotu. Dua vata kei keitou, sureta sara tiko na bula ni talatala qase Vili, me kauti keda tiko na imatai ni ulutaga. Turaga, keimami cuva sobu tale vei kemuni na mataka vinaka nikua. Mada keimami vakavinavinakataka na nomuni loloma, nomuni veimaroroi, nomuni kauwaitaka tu na neimami bula ena ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Masulaki sara tiko ki vei kemuni na imatai ni ulutaga me baleta na vanua, na kena yasana e 14, keimami sa masulaka ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na veidrakidrakita kece ni bula e lako curumi. Keimami tataunaka tu na dela ni neimami vanua, kena veikorokoro, na kena veibaravi, kena veiyanuyanu. Keimami cabora ka tataunaka ki vei kemuni. So ra lako curuma na dredre, so ra lako curuma na ulunivanua na mataka vinaka nidai. So ra vakasaqara tiko na vakacegu. Turaga, ni qai vakatakila ni vakacegu vinaka taudua, sa i koya na yaca duri kina na lokiloki, vosa kina na galu, rogo kina na didivara, rai kina na mataboko, sa i koya na yaca keitou mai masuta tiko ena mataka talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na noqu Kalou, keimami sa masulaka kina na yasana ko Ra, ena veikorokoro, na yasana ko Ba, na kena veikorokoro. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na yasana ko Nadroga, na kena veikorokoro. Keimami sa masulaka, cabora ka tataunaka tiko ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na yasana ko Lau, na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, nodra bula na veituraga ni yavusa, na veiliutaki na loma ni koro na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veiliutaki vinaka, ubiraki, lumiraki na nomuni dra, na nodra bula, nodra dui bula ni matavuvale. Sega ni rawarawa na itavi era qarava, nodra liutaka tu e dua na koro, dua na vanua, dua na yavusa, i vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Masulaki na kena veimataqali. Turaga, na kena veikoro, cabeti na kena veiulunivanua, sirovi na kena veiqakilo. Ena siga vinaka nikua, vinaka vakalevu na kena veiyanuyanu. Keimami sa masulaka, cabora tiko ki vei kemuni Tamaqu. Ena siga vinaka nikua, na yasana e 14 ni neimami vanua. Vinaka vakalevu Turaga na vanua, na vei stronghold taucoko, na ivesu, vesuka tu na dela ni neimami vanua. Keimami sa tu saqata ka sereka, ubiraki, lumiraki na nomuni dra Jiova. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Keimami sureta na Yalomuni na Yalo Tabu, nomuni bukawaqa. Agilosi dou yadra, tauri seleiwau. So beka ra lako curuma tu na dredre na mataka vinaka nidai. So ra lako curuma tu na ulunivanua. So ra lako curuma tu na tavutu kei na tao na siga vinaka nikua. So ra tu na kavoro tu na nodra matavuvale. Ena siga vinaka nikua, Turaga, vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou. Ni ko ni na veisotavi ki na nodra bula. Aisea 59:1. Sega ni lekaleka, sega ni sosovu, sega ni vara na daligamuni ena dua na gauna mo ni ia na veivakabulai na mataka talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni ko ni na takosova na nodra dredre. Vinaka vakalevu ni ko ni na takosova na nodra ulunivanua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, keitou na masu i ke, kemuni na vakayaco ka, e draki ni bula cava ra dabe kina ena mataka vinaka nikua. So ra sarasara tiko mai na retio yaloyalo, na Mai TV, na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu ra sa qai vakavakarau tiko mera text mai, mera qiri mai. Tamaqu, sa masu na mataka vinaka nikua, ni dolava na katuba ki vei ira, mera kila ni bula e dua na Kalou, ko ni rawata na ka kece ga ena mataka talei vinaka nikua. Masulaki kina na tikina ena siga vinaka nikua. Masulaki kina na veikorokoro. Vinaka vakalevu. Ubiraki, lumiraki na nomuni dra. Dua e vakasaqara tiko na vakacegu, Turaga, na vakacegu e tiko vei kemuni. Dua e kerekere tiko na mataka vinaka nikua, vinaka vakalevu, kemuni na iwali ni leqa na mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu, keimami sa masulaka kina na nodra bula ki vei kemuni Tamaqu, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka talei vinaka nikua. Oqo na neimami masu, keimami sega ni dau guilecava me vakasukai na vakavinavinaka, na laveti, na rokovi, na dokai me nomuni. Ena mataka vinaka nikua. Heavenly Father, as we come before you this morning, Father, this prayer especially for the government of the day. Father, we remember the President's office, we remember his life and his family. Father, we also pray for the Prime Minister of the day, his family and his office. Father, we commit their life unto thee. We remember the nine assistant ministers and the 12 ministers, Father God, this morning. Their very respective portfolios. Father, we pray that you will be with them. Father, we pray for the essential services, Father, the medical portfolio, the police, the army, the navy, the fire, and all those peoples, Father, classified as essential services. Father, we remember. We remember the workers. We remember the civil servants. Father, we remember the different levels of authority, the different levels, Father, the hierarchy in the government, the various ministries, Father. We commit their lives, Father. We pray that you will create in them men and women, Father, that are honest, men and women that work within integrity, Father, men and women that work according to your will, Father. We pray, Father God, this morning. We commit their offices. We pray, Father God, this morning, as we approach the festive season, Father, they will stand upright. Father, they will teach and they will know. Father, they will understand what is required of them. We pray for the recovery, Father, of the government, the economy that has been affected. Father, we pray, we commit the government unto thee. Turaga, keimami sa masu na mataka ni siga edaidai. Keimami sa nanuma na matanitu, na liga ni veiqaravi, Turaga, na kena levolo taucoko sara duidui. Keimami sa masulaka na mataka nikua. Ni qai veivuke na Kalou levu na Yalo Tabu. Ni qai takoso, ni qai vakayaco ka. Kena vakasukai lesu na bula vakailavo. Na ituvalaki ni veitalanoa, Turaga. Na ka me baleta na kena ciciva, kena monataki na matanitu. Au sa masulaka na noqu Kalou, ni kemuni na takoso, kemuni na vakayaco ka. Na bula ni veiliutaki na Prime Minister, Turaga, vakakina na President, e sega ni rawarawa, Turaga. Tamata era na dusi, tamata era na vosa. Ia au sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Na nomuni lumu, na nomuni tiniara, na nomuni serau, na ilumu drodro, Turaga, ena vakayaco ka tiko na vuli, na liga ni veiqaravi, na loma ni matanitu. Vinaka vakalevu, Turaga, na kena veilevolo taucoko sara. Na kena veiministry taucoko, Turaga. Na kena veitabana duidui. Keimami sa nanuma na mataka nikua, Tamaqu. Ni qai veivuke, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi, na noqu Kalou. Na matanitu e cici tiko na gauna oqo me kila, Turaga, ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana, Kalou sega sara ga ni dua na ka e dredre vua. Vinaka vakalevu, Turaga, na mataka nikua. Vinaka vakalevu sara, Turaga, ni kemuni na takoso. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni loloma. Ni ceguvi keimami vata, kemuni na wanono, Turaga. Daligamuni ena vakarorogo. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami cabora tale yani vei kemuni na ikatolu ni ulutaga. Keimami nanuma vei kemuni na lotu e neimami vanua lomani o Viti. Tamaqu, vinaka vakalevu Tamaqu ni vakatoqo na kena rairai ni mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu ni siga vinaka nikua. Sa mai rarama na vanua o Viti e dua na gauna butobuto tu. Tamaqu, qai kau mai na nomuni vosa qai vakararamataka me yacova tiko mai edaidai. Vinaka vakalevu Tamaqu na loma ni veiliutaki, na loma ni lotu vakayadua. Vinaka vakalevu na yago i Jisu Karisito. Tamaqu, na siga levu vinaka nikua, au cabora na nodra bula Tamaqu, e sega ni rawarawa na veiliutaki. Tamaqu, e kaya na nomuni vosa, Tamaqu, na oga ga vakayago e yaga vakalailai. Io, na lotu e yaga na bula oqo, na uasivi na bula se bera mai. Tamaqu, au sa cabora vei kemuni Tamaqu na iliuliu ni lotu taucoko Tamaqu. Ena mataka vinaka nikua, au nanuma Tamaqu na lotu Wesele ena Viti kei Rotuma. Vua na kena veiliutaki Tamaqu, na siga vinaka nikua, na kena peresitedi, era kena bula ni vakatawa, na kena italatala qase. Tamaqu, na siga, vei ira na kena veiqaravi, na kena dikonesi, kei na vanua sa teivaki kina na soqosoqo lotu ena otioti ni gauna oqo e Viti lomani. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, au sa cabora vei kemuni na nodra bula ena siga vinaka nikua. Tamaqu, na vanua era veiqaravi kina, loma ni vanua, kei na veitauni Tamaqu, na veikorokoro, na tinikava na yasa ni Viti. Tamaqu, o Viti ena sega ni bula tale e dua na vanua. O Viti ena bula ga vei kemuni ena siga levu vinaka. Era nomuni tamata, au sa cabora vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, na cakacaka, na vakadodonu, savasava, Tamaqu, kei na dina ena otioti ni gauna oqo. Tamaqu, au sa cabora vei kemuni Tamaqu na veiliutaki vinaka ena loma ni ekelesia, na bula ni father, na bula ni bishop, vei ira na bula ni vakavuvuli Tamaqu, na siga vinaka nikua. Au sa vakatabuya na nodra bula ki vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu Tamaqu, na siga vinaka nikua, vei ira na lotu Penitiko taucoko ena siga vinaka nikua. Tamaqu, na All Nations Tamaqu, vei na kena qase levu. Tamaqu, vei ira na kena italatala, vei ira kena qase ni lotu Tamaqu, era kena italatala qase. Tamaqu, era kena marama, na nau Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na qase ni lotu Tamaqu, na siga vinaka nikua. O Viti Tamaqu, ko ni a kaya, o Viti me lotu vakayalo ka vakaidina. Vinaka vakalevu Tamaqu na All Nation Tamaqu, na siga vinaka, vei na Assemblies of God of Fiji, na kena qase levu Tamaqu, sa masulaka na nona bula vei kemuni ena siga vinaka nikua. Vei ira kei na italatala Tamaqu, na siga vinaka, yago i Jisu Karisito, ni qai vukea neimami bula Tamaqu. Tamaqu, me vakasinaita neimami bula, na bula vakayalo, na kena macataka nomuni vosa. Baleta kaya nomuni vosa ni keimami vakasaqarai kemuni ena siga vinaka nikua, ni se kune rawa. Ni keimami masuti kemuni, ko ni se voleka tiko ena otioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu Tamaqu, na siga vinaka, yago i Jisu Karisito kece, ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na vanua era tiko kina, era kaulotu tiko, so era sotava na dredre Tamaqu, na siga vinaka nikua. Io, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Au nanuma na nodra bula ena siga vinaka nikua, na cakacaka savasava, na cakacaka me dodonu, na cakacaka me dina. Tamaqu, na siga vinaka nikua, ni solia vei keimami Tamaqu, na siga vinaka nikua, na yalo ni cakacaka vata, vakayago i Jisu Karisito, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na platform oqo Tamaqu, na siga vinaka nikua, vua na veiliutaki Tamaqu, na qase levu Tamaqu, ni Wesele Vavui. Tamaqu, vinaka kina na nona bula Tamaqu na director Tamaqu, na siga vinaka nikua, ni Mai TV, Stanley Simpson. Vinaka vakalevu Tamaqu, ni caka tiko na masu. Ni keimami vakabauta Tamaqu na kaukauwa e tiko ga na tamata dau masuti kemuni ena mataka vinaka nikua. Kaya nomuni vosa, keimami tagi yani vei kemuni, ko ni na qai rogo mai vei keimami, ka vakatakila vei keimami na ka dredre, na ka levu e sega ni kila o Viti, e tiko ga vei kemuni. Tamaqu, au sa cabora Tamaqu na veilotu vaKarisito ena neimami vanua lomani o Viti, ena kena tutaki tiko nomuni matanitu ena otioti ni gauna oqo. Tamaqu, ni vukea neimami bula me keimami tamata dau dina. Ni vukea neimami bula me keimami Tamaqu qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena otioti ni gauna oqo. Au sa vakatabuya neimami bula ki vei kemuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu, keimami sa nanuma yani vei kemuni na matai ni ulutaga, na karua ni ulutaga, katolu ni ulutaga Tamaqu, na siga vinaka nikua. So na tuvatuva tiko loma ni macawa oqo ena siga vinaka nikua, na bose ka, na loma ni lotu Tamaqu, na siga vinaka nikua. Au sa cabora vei kemuni Tamaqu, na siga vinaka nikua, ni tuvatuvanaki ka, ni sa Tamaqu, na siga vinaka, sa mai dromu tu na yabaki 2020. Au sa vakatabuya vei kemuni na yabaki oqo ena siga vinaka nikua. So ra lako curuma na dredre ena siga, so sa mai viri nodra tauwelu Tamaqu, mataka vinaka nikua, so sa sara tu mai na Miracles Do Happen. Tamata ni Kalou, ko ni kacivi ira Tamaqu, na siga vinaka nikua, ni qai tara na mata ni yalo ya. Tamaqu, na siga, baleta o kemuni ko ni veikacivi ena otioti ni gauna oqo. Tamaqu, vinaka vakalevu matai ni ulutaga, vinaka vakalevu na karua ni ulutaga, na katolu ni ulutaga, na lotu, na vanua, na matanitu ki vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni. Jisu, ni tu Turaga, yaca talei e dua bau ga. Amen. Au veikidavaki tale vakadua vei keda na sa qai sema tiko mai, vakabibi vei keda na sa lai tu yani valagi. Da lako vakaqito, da lako vakagade, se da lako vakavuli, se da lako vakacakacaka, se da lai sa lai lewe ni vanua tudei tu yani. Taura na gauna vinaka oqo meu kidavaka na nomuni bula. Se kemuni na qai lai sara vakamalua na porokaramu oqo, se kemuni na qai login vakamalua. Au sa taura na gauna vinaka oqo ena yaca i Gone Turaga o Jisu meu kidavaka na nomuni bula. Vei kemudou na tiko mai Merika, kemudou na tiko mai Europe, kemudou na tiko mai Asia, wili kina Australia kei Niusiladi. E sa i vuravura cava iko sema tiko mai kina, taura na gauna oqo meu kidavaka na nomuni bula. Vakavinavinaka levu ga vei keda na dau taleitaka, na dau sema tiko mai na porokaramu oqo. Kevaka iko se qai sema tiko mai na mataka nikua, vinaka vakalevu na nomuni gauna, vinaka vakalevu nomuni duavata tiko mai kei keitou na mataka nikua. Naba ni talevoni mo ni na qiriqiri mai kina, na landline, 3317199. 3317199. Naba ni talevoni mo ni na dau text mai kina. Talevoni veikauyaki se na mobile, 9274877 na Vodafone, 7243909 na Digicel. Vaka na kena ivakarau, sa na tekivu sara na veiqaravi me na ciqomi tiko na talevoni, na wiliki tiko na text, me baleta tiko na kerekere ni veimasulaki ena mataka nikua. Talatala Qase Vili, na matai ga ni rua na text tiko, neirau bula vakaveiwatini, keirau vaqara vale tiko, vaqara vale tale tiko ga kei na cakacaka, matai ni text, e? Kena ikarua, vuce tiko na ketequ na yasana imatau, ka vaka e kaukauwa tiko, kerea me rau masulaki mada rua na kerekere. Turaga, keimami sa masulaka na rua na text. Text tiko mai na mataka talei vinaka nikua, na kena imatai, na vaqara vale kei na vaqara cakacaka. Vei rau na veiwatini beka na siga vinaka nikua, keimami sa masulaka na nodrau bula ki vei kemuni. Kemuni na dolava na katuba ki na nodrau bula. Ni qai vakatakila ni bula tiko e dua na Kalou. Vanua sa yaco kina na kaukauwa vakatamata, kemuni na qai dau tekivu. Mataka nikua keitou sa masu ena loma ni vale vinaka oqo, na siga vinaka nikua, kemuni na tekivu ki na nodrau bula. Na vale, e vei na vanua ena tiko kina, ena cakacakataki koya. Na cakacaka, ena cakacakataki koya mai. Ena siga vinaka nikua, me rau kila ni kaya na nomuni vosa, na ka sa dredre vua e dua na tamata, e rawarawa duadua vei kemuni Tamaqu. Ena mataka talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na ikarua ni text ena siga vinaka nikua, na vanua e vuce tiko vua na nomuni tamata, dina ni sega ni biuta tiko mai na yacana, na vanua cava e tiko kina. Au sa masu Tamaqu na mataka vinaka nikua, kaciva na nomuni veivakarautaki, agilosi dou yadra, tauri seleiwau. Turaga, na yasana imatau e vuce tiko na mataka vinaka nikua, ubiraki, lumiraki na nomuni dra. Mai na bure dala na yacova na iqeteqete ni yavana i ra, na sui, na lewe, na dra, na mona, na viciko, na nave. Turaga, iko na vuce, biubiu ki na nona bula na nomuni tamata. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, na yaca ni bula, na yaca ni veisereki, na yaca ni tu cake tale. Kaya nomuni vosa na Luke 19:10, ni o kemuni lako mai me rawa na bula, io me rawa vakalevu sara na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou na siga vinaka nidai. Ni vakayaco ka ni veisotavi, ni veivuke ki na nona bula, ni davodavo ni tauvimate e davo kina, kemuni na dodo na ligamuni, na rai na yaloka na matamuni, ena rogo na daligamuni, ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Talatala Qase Stephen, na text ka tarava. Vaka e bibi tiko na ketequ ka vakavuna tiko na noqu malumalumu, e? Matai ni text ya. Sevanaia, ena veilewai tiko ena macawa mai oqo. Rau masulaki mada rua na text. Aleluya. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi. Keimami sa cabora yani vei kemuni na matai ni text, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na bibi ni yago, Tamaqu, kei na tauvimate e lako curumi tiko, Tamaqu, na siga levu vinaka nikua. Au sa cabora na bula vei kemuni ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, kemuni se bera vakadua ni veisau. Kemuni na Kalou veivakurabuitaki. Kemuni na Tui ni sautu. Kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Tamaqu, au sa nanuma na matai ni text vei kemuni ena siga, na vanua e text tu mai kina, se sarasara tiko mai, Tamaqu, na siga vinaka nikua, online tiko na Miracles Do Happen. Au cabora na bula, Tamaqu, na siga vinaka nikua, mai na uluna, qeteqete ni yavana, na veinave, na veisui, Tamaqu, kemuni mo ni veivakabulai. Baleta na ka, Tamaqu, sa sega ni rawa mai valenibula, sa sega ni rawa na wainimate, rawarawa duadua ga vei kemuni. Kaya na Luke 17:28, na ka sa dredre vua na tamata e rawarawa vei kemuni, na Kalou veivakurabuitaki. Kemuni na veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, karua ni text, na bula i Sevanaia. Au cabora na nona bula vei kemuni, na nona kisi ni veilewai. Kemuni, kemuni na turilewa ni turilewa. Kemuni se bera vakadua ni bera. Tamaqu, kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua, e sega mada ga na vosa e vakamacalataka na ka levu ko ni cakava ki dua na bula. E vakabauti kemuni na mataka vinaka nikua. Tamaqu, na nona kisi ni veilewai, na cala sa mai cakava. Tamaqu, au sa masulaka na nona bula ena mataka vinaka nikua. Me na kila o koya, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ni na vinaka e vu ga mai vei kemuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu, kemuni, Tamaqu, qai yavala ena siga vinaka nikua na loma ni kisi, loma ni veilewai, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Baleta o kemuni na loya ni loya, o kemuni na turilewa ni turilewa. Kemuni na totaka ga na dina. Baleta kaya na nomuni vosa, ni keimami sa kila na dina, na dina na veisereki. Ena siga, au sa cabora na bula vei kemuni. Na rua na text vei kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Me rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni. Vei keda ga na via sema tiko mai, via qiri tiko mai na mataka nikua, na naba tale, 3317199, e? Qiri tiko mai na studio, 3317199, na text, na Voda, 9274877, na Digicel, 7243909. E, Talatala Qase Vili, karua ni text, na bula nei Laisa, Poli kei Emosi, eratou vaqara cakacaka tiko eratou lewe tolu, e? Laisa, Poli kei Emosi, kei na karua ni text, Mere Walesi, nona vakavakarau tiko na nona vakamau me veisotavi na Kalou. Emeni. Masulaki mada na. Turaga, keimami sa masulaka tale na rua na text na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula nei Laisa, na bula nei Poli, ena siga vinaka nikua na nodratou bula, na bula nei Emosi, keimami sa tataunaka ki vei kemuni. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou na katuba ratou vaqara tiko na cakacaka, ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu kemuni na katuba ni veika kece keimami vakasaqara na dela ni vuravura vinaka oqo. Vinaka Turaga, keimami sa tataunaka tiko na nodratou bula ki vei kemuni. Na sasaga ratou sasaga tiko kina, na katuba ratou vakasaqara. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, ni ko ni na veisotavi ki na nodratou bula ena mataka talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou na ikarua ni text na mataka talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou na ka levu kemuni na cakava. E nomuni tiko na vakatulewa ena mataka talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ki na nona bula na siga vinaka nikua. Kalou qaqa, Kalou cakacaka mana, Kalou cakacaka veivakurabuitaki. Kaya vei keimami na nomuni vosa na Neumi 1:7, ni sa yalovinaka o Jiova, vakaruru kaukauwa na siga ni rarawa, kemuni kilai ira ko ira era vakararavi vei kemuni. Ena siga vinaka nikua, na vakararavi donu, na digidigi donu ratou cakava ena mataka vinaka nikua, ena toso kina na qaqalo ni ligamuni Tamaqu, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nidai, vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, ko ni na sauma na text, e text taki tiko mai na mataka vinaka nidai, ko ni na sauma na tagi, ko ni na sauma na tukituki na mataka vinaka nikua. Ni qai vakayaco ka ni veisotavi ki na nodratou bula ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka talei vinaka nikua. Vakasukari na vakavinavinaka, nomuni tiko ga ena aua vinaka oqo. Jisu, Jisu. Karalaini, kunekune tiko, ka kaya ko vuniwai ni na rawa ni leqa na gone, matai ni text. Niko gadreva me nanumi nodratou bula vakaveitacini, vaka e dau buturaki sobu tu, ka me tadola na katuba ni veivakatorocaketaki vei keitou. Jiova na neitou Kalou, keitou sa tacake vei kemuni Turaga, keitou nanuma yani na rua na text eratou sa kauta donu mai na nodratou leqa Turaga vei kemuni. Ni o kemuni Jisu na iwali ni leqa kece ga. Masulaka tiko na bula nei Karalaini, kunekune tiko Turaga. Na ka sa kaya vuniwai Turaga ni na rawa ni leqa na gone. Ia Turaga keimami vakabauta na mana kei na dina ni nomuni vosa. Ni kaya tiko na iVola Tabu Turaga, na ka sa dredre vua na tamata sa rawarawa vua na Kalou, na Luke 1:37. Jeremaia 32:27, kaya na iVola Tabu, e au na Kalou ni veitabatamata kece ga, dua beka li na ka e dredre vei au? Kaya tale ga na Joni 10:10, kemuni sa lako mai me rawa na bula, ia me rawa vakalevu sara. Na bula nei Karalaini au sa masulaka na mataka nikua, nodrau bula vakaveitinani, na vanua rau tiko kina Turaga, ni qai boro ubia nodrau bula na nomuni dra. Ni vakadeitaki rau ni bula tiko dua na Kalou ko e rawa ni takoso, rawa ni vakayaco ka, rawa ni veivakarautaki na mataka ni siga edaidai. Turaga, rau sa kauta donu mai na nodrau leqa, kemuni na qai cakacaka mana na nodrau vakabauta. Turaga, dua na gauna rau na qai tukuni yalotaka vakaveitinani na ka levu kemuni cakava. Tamaqu, sa nanuma na ikarua ni text, na bula nei Niko, nanumi tiko nodratou bula vakaveitacini. Vaka eratou dau buturaki sobu tu ga Turaga. Masulaki tiko na vuvale, na katuba ni veivakatorocaketaki vei iratou. Turaga, vakadeitaki Niko na mataka nikua. Ni kaya na iVola Tabu, keimami uluna sega ni buina. Kaya na iVola Tabu Turaga, ke sa noqu itoko ko Jiova, o cei me kequ meca? Sa masulaka na noqu Kalou na vuvale nei Niko na mataka nikua. Vanua eratou tiko kina, na vakaveitacini vakavuvale se vakamataqali, vakatokatoka, vakayavusa. Turaga, ni qai boro ubia nodratou bula na nomuni dra. Vakadabera donu nodratou yalo ni vakabauta, ni kaya tiko na iVola Tabu, na Iperiu 11:6, ke sa sega na vakabauta, sa dredre sara me keimami vinakati. Sa masulaka nodratou bula. Turaga, ni qai takoso, ni vakaraitaka vei Niko kei na matavuvale ni bula tiko e dua na Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na veivakarautaki. Vinaka vakalevu na veilaveti. Vinaka vakalevu Turaga na katuba e tadola. Vinaka vakalevu Turaga ni kemuni na cakacaka mana. Kemuni na vakayaco ka me na raica o Niko ni na dodo tiko na ligamuni, ni kaya tiko na qase o Aisea, sega ni lekaleka na ligamuni me dau ia na veivakabulai, se didivara na daligamuni mo ni dau qai rogoca na qaqa ni masu. Turaga, ni qai rogoca nodratou tagi, nodratou masu na mataka nikua. Laveti, rokovi, vakarokorokotaki na yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Sa toso sara tiko na veiqaravi, Talatala Qase Stephen, na Tarisi. Gadreva tiko me dua nona cakacaka tudei, ka kunekune tale tiko ga. Karua ni text, bula vakayalo nei Seniveva, nona cakacaka kei na nona yaca e vale ni bula e Navua. Me rau masulaki mada rua na kerekere. Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, keimami sa cabora na bula nei Tarisi vei kemuni ena siga vinaka nikua, e kunekune tiko, e gadreva tale tu ga na cakacaka. Tamaqu, vinaka vakalevu na nona bula ena siga vinaka nikua. Na vanua, Tamaqu, sa dau yacova na tamata, kemuni qai dau tekivu kina. Tamaqu, au sa cabora vei kemuni na bula ena siga vinaka nikua. Ni o kemuni na katuba ke sega na katuba. Tamaqu, na siga vinaka nikua, na gone isolisoli sa mai vei kemuni. Tamaqu, na siga vinaka nikua, na vica na vula na kunekunetaki tiko, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na gauna lai vakasucu kina, na normal kina o Tarisi, nona vakasucu. Ena mataka vinaka nikua, keitou sega ni vakaruru tale e dua na yaca, keitou sega ni vakabauta tale e dua na yaca. E dua na yaca e soli mai lomalagi kei ruku i vuravura me rawa kina na bula, na yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, au sa cabora na bula vei kemuni na siga vinaka nikua, na isolisoli, Tamaqu, na siga vinaka nikua, vakakina na cakacaka. Ena siga vinaka nikua e texttaki tiko mai na mataka vinaka nikua. Tamaqu, kemuni se bera vakadua ni veisau. Kemuni, Tamaqu Kalou, cakacaka mana. O kemuni sa i kemuni tiko ga mai na noa nikua. Kemuni Imanueli, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ko sa tiko vata kei keimami. Vinaka vakalevu na so ni masu vei Tarisi ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veisotavi na siga vinaka nikua, kei na nona cakacaka, kei na nona bula ni vuvale. Vinaka vakalevu tale ga na bula nei Seniveva, na karua ni text, e text tiko mai nikua. Na nona bula vakayalo ena siga vinaka, au sa cabora vei kemuni. Ena siga, na nona bula ni vuvale, na dredre sotavi, ena cakacaka, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ka e gadreva. Ena siga, application, na vanua e biu kina. Au sa masulaka, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ena tiko e valenibula mai Navua, Tamaqu, na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na bula ya vei kemuni ena siga levu nikua. Tamaqu, tauvimate cava e lako curuma tiko, o kemuni na veivakabulai. Baleta na we ni kemuni kuita, keimami sa vakabulai kina. Ena mataka vinaka nikua, au sa masulaka na bula, na ka e gadreva, Tamaqu, na nomuni, na nona bula o Seniveva, na nona vuvale, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na veivosa muri sa tadu tu veicudruvi ena yaca i Jisu. Me ni qai vagalalataki koya, ni qai ubi koya ena nomuni dra. Vinaka vakalevu na so ni masu. Vinaka vakalevu na cakacaka. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ni vatoqo na kena rere mataka vinaka nikua, ni kemuni na veivakabulai, ena yaca i Jisu ga, me neimami Turaga, neimami iVakabula. O Maria vadikevi tiko vakavuniwai ka laurai tiko ni sega ni vinaka tiko na nona dra. Talatala Qase Vili, matai ni text. Alumita, noqu cakacaka vakaqasenivuli me veivuke kina na Kalou. Me masulaki mada rua na ulutaga. Tamaqu, keimami sa masulaka na bula text tiko mai ni mataka talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, sega tu beka ni cakacaka vakavinaka na dra ena siga vinaka nidai. Keimami sa masulaka na nona bula ki vei kemuni. Turaga, kemuni e lewa na ka kece e bula tu na dela ni vuravura oqo. Ka na nomuni vosa, Same 24, ni Jiova ko vuravura kei na ka kece ga sa sinai kina, wili kina na bula e text tiko mai na mataka talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na bula nei Maria mai na buredelana, cova na iqeteqete ni yavana e ra. Ena cakacaka kina na nomuni dra, ubiraki, lumiraki na nomuni dra. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena siga vinaka nikua. Nikua keimami sa vakavinavinakataka ga na bula ni na toso na qaqalo ni ligamuni. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na ikarua ni text na mataka vinaka nidai. Keimami sa masulaka na bula nei Alumita na siga vinaka nikua, ko ni na vakayaco ka kina nona bula na cakacaka vakaqasenivuli. Ena siga vinaka nidai, ni veivuke, Yalo Tabu ni Kalou. Agilosi dau yadra, tauri seleiwau, ni qai duru, ni duru bukawaqataka na nona bula. Tu beka na yalo ni dau vakacaca, tu beka na yalo ni dau veivakamadualaki. Keitou sa masuta na yalo oqo na siga levu vinaka nidai. Kemuni na toso na qaqalo ni ligamuni. Kemuni na cakacaka mana, na rai na yaloka ni matamuni. Ena rogo na daligamuni na siga levu vinaka nikua, na vanua e dabe kina, sarasara tiko beka mai se vakarorogo tiko mai na mataka talei vinaka nikua. Turaga, ni qai veivuke kina nona bula, Yalo Tabu ni Kalou, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena siga levu vinaka nidai. Vakasukari tiko na vakavinavinaka me nomuni tiko ga ena mataka vinaka nikua. Emeni, emeni, emeni. Vei keda na sema tiko mai na mataka nikua, kevaka e tautauvata beka na nomu kerekere se na nomu tauvimate na mataka nikua, iko kerea tiko mai, se iko sega ni qiri rawa mai, sega beka na credit. Ni gauna sa masulaki kina, iko vakabauta na Kalou. Tara na screen, se tara na screen nomu talevoni. Gauna ratou sa veimasulaki na italatala qase, iko mo vakabauta sara ga. Na Kalou na cakacaka na nomu vakabauta. Ni ko vakabauta, masulaki ni kena masu yani na Mai TV office, Toorak, ena vakayaco bula kina na Kalou. Sa toso sara tiko na veiqaravi, bula nei Verenaisi, turuvi drabalavu tiko ka rauta ni rua na macawa oqo sa sega tiko ni cegu. Kena ikarua, vaqara cakacaka, sa biuti keitou o neitou ta. Jiova na neitou Kalou, sa masulaki na bula nei Verenaisi ena mataka nikua. Turuvi drabalavu, Turaga, sa rua na macawa sega ni cegu tiko na dra. Tamaqu, kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Turaga, kemuni na katuba ni sega na katuba. Kemuni na gaunisala ni sega na gaunisala. Turaga, na bula nei Verenaisi, au sa cabora, au laveta vei kemuni na mataka nikua. Turaga, au sa tagutuva na idavedave ni dra ya. Cavuraki, tagutuvi, talaraki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni kaya tiko ga na iVola Tabu, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ni qai takoso na mataka nikua, ni cakava kina e dua na ka, Turaga, ni sa kauta donu mai na marama oqo se na gone yalewa oqo, na nona leqa me na raica. E vakadinadinataka ni bula tiko dua na Kalou, Kalou dau cakacaka mana. Bula nei Verenaisi, nona idavodavo, na vanua e davo kina, au sa masulaki koya. Na loma ni vale, tagutuvi na cakacaka ni butobuto, na vosa minimini, na vosa muri, yalo ca, na yalo mai bulu, na yalo mai eli, yalo ni veiqati, sa vakamalumalumu, vakatawayagataki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, me na qai tukuni yalotaka o Verenaisi ni mate oqo sa cava vakadua ena mataka ni siga edaidai. Au sa masulaka, Turaga, na bula ni vaqara cakacaka, nona beka e dua na na, sa biuti iratou tu nodratou ta. Tamaqu, au sa masu, na noqu Kalou, na mataka nikua. Kemuni lewa ira na itaukei ni cakacaka. Kemuni lewa, Turaga, na veivanua kece e tu kina na cakacaka, kemuni kila. Nona tagi, nona gagadre e dua na na, ni sa biubiu na turaga na watina. Au sa masu, na noqu Kalou, na mataka nikua. Kaya tiko na iVola Tabu, na Jeremaia 29:11: Kemuni sa kila na nanuma ni lomamuni me baleti keimami. Nanuma me keimami vinaka ka sega ni keimami ca. Rairai beka sa biubiu o ta, rairai beka sa lako. Turaga, vakaraitaka vua na marama oqo ni kemuni sega ni lekaleka na ligamuni me ni dau ia na veivakabulai, se didivara na daligamuni mo ni takoso. Kaya na Jeremaia 33:3: Dou tagi mai vei au, na qai rogoci kemudou. Sa kauta donu mai na marama oqo na nona tagi, Turaga, ni qai rogoca na nona masu ena mataka ni siga edaidai. Dua na siga me na qai tucake, me na qai tukuna yalotaka, Turaga, veika lelevu, veika vinaka kemuni vakayacora ena mataka ni siga edaidai. Katuba kemuni na dolava, sega na mata sa raica, sega na daliga sa rogoca, se na curu rawa ki na loma ni tamata na ka lelevu kemuni na vakayacora ki vua na marama se na nau oqo, Turaga. Laveti, rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni. Keitou masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. I talega Stephen, so vaqara na makubuqu e vesuki voli ena veimurimuri kei na mateni kei na kana tavako. Matai ni text ya. Kena ikarua, Repeka e vaqara cakacaka tiko. Masulaki mada rua na ulutaga ya. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Sa cabora ni, Tamaqu, na siga vinaka nikua na matai ni text. Ena siga vinaka nikua na bula ni veimurimuri, na makubuna, na turaga ya, na nau ya. Ena siga vinaka nikua na bula ni talaidredre, na veimurimuri. Ena siga vinaka nikua me cavuraki laivi ena yaca mana, yaca sau, na yaca ni Gone Turaga o Jisu. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, au sa cabora na matai ni text ena siga vinaka nikua. Ki vei kemuni, Tamaqu, ni qai takoso, ni qai cakacaka mana ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na vanua lomani o Viti, na dredre, Tamaqu, sa sotavi tu, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Au sa masulaka, Tamaqu, na gone ya ena siga vinaka nikua, na vanua e tiko kina, Tamaqu, e nomuni kece ga na yalo kece ga. Yalo ni gone, yalo ni qase, e nomuni mada ga o lomalagi kei vuravura, kei na veika e sinai kina. Au sa cabora, Tamaqu, na siga vinaka nikua na bula ni solisoli, Tamaqu, sa mai vei kemuni ena mataka vinaka nikua. Na vanua e tiko kina, solia vua na bula ni rerevaki kemuni, na bula ni talairawarawa vei rau na tubuna ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, au sa mai nanuma vei kemuni na matai ni text, ni o kemuni, Tamaqu, se bera vakadua ni veisau. Kemuni, Tamaqu, na siga vinaka nikua na Kalou ni leqa kece ga, ni veitabatamata kece ga. Ena mataka vinaka nikua, au cabora vei kemuni, Tamaqu, na ikarua ni text, na bula nei Repeka ena mataka vinaka nikua. Na ka e lako curuma tiko, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na vaqara cakacaka ena siga vinaka nikua. Na ka e via sotava tiko na loma ni vuvale, vanua beka, Tamaqu, sa taro cakacaka kina, vanua sa biu kina, Tamaqu, na siga vinaka nikua, application. Au sa masulaka vei kemuni ena siga vinaka nikua, ni o kemuni na dolava na mata ni katuba, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ke sega tale ni dua na sogota rawa ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na cakacaka, Tamaqu, na siga vinaka nikua, au sa cabora vei kemuni ena mataka vinaka nikua, nona bula ena siga vinaka nikua, na vanua e text tu mai kina. O kemuni qai veisotavi na bula ni vuvale ena ka lako curumi tu e Viti na gauna dredre qo. Keimami sa gadrevi Jisu ga ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, ke sa rai ni rogo na didivara, rai na mataboko. Ni rogo, Tamaqu, na siga vinaka nikua, bula na wamalai. Tamaqu, o kemuni se cakacaka mana tu ga me yacova tiko edaidai. Edaidai na siga vinakati, edaidai na siga ni bula. Ni o kemuni ga na sala, vu ni dina kei na bula. Tamaqu, rua na text au sa cabora ni lagi vei kemuni, mo ni qai veisotavi tale ga na mataka vinaka nikua. Me rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu neitou iVakabula. Na neitou ta e vaqaqai tiko na nona vanua ni cakacaka, ka kere veivuke vua na Kalou me kakua ni vakacegui mai na nona cakacaka. Kena ikarua ni text, neitou ta se bera ni taura na nona ilavo ni vakacegu na ikalima ni vula ni sa oti na nona vanua ni cakacaka. Ni bera ya, talega, se praise the Lord, ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula. Mai nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni bula. Ni sa bula vinaka. Mai sara nomuni kerekere ni veimasulaki. Hello. Tou sa rogoci kemuni tiko. Mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Ni bula vinaka. Ni sa bula vinaka mai. Dua ga na noqu kerekere. Mai nau, mai nomuni kerekere. Au kere tiko ga me masulaki ga na neitou vuvale. Emeni. Io. Nomuni vuvale, cava tale, mai tale, mai. Ni kua ni vakarorogo tiko na TV se na retio, ni vosa mai nau, keitou sa rogoci kemuni tiko. Vaka talega kina na noqu bula. Io. Masulaki talega na noqu bula. Mai. Noqu vinakata tiko me na vukei na noqu veitubu cake vakayalo. Emeni. Vaka talega kina na nodrau bula noqu qase. Emeni. Na nodratou bula na gone vuli. Emeni. Vaka talega kina na neitou sasagataka tiko na neitou ka ni FNPF me na lodge na loma ni macawa tu mai. Emeni. Me na rawa ni tarai na yalodra era cakacakataka tiko me veivuke kina na noda na veitokoni masu. Emeni. Mai vei kemudou. Emeni. Ko ga ya nau, dua tale ka me masulaki. Vaka talega kina na nona bula na iliuliu ni vuvale. Emeni. Na nona saga tiko me na rawa na veika ni mataivalu saving. Me na rawa ni vukei kina na nodratou ka ni vuli na noqu gonevuli na loma ni yabaki vou. Emeni. Gadreva tiko ga na veitokoni na masu mai vei kemudou. Emeni. Vinaka nau, ko ga ya. Vakabauta na mataka nikua ni na cakacaka mana na Kalou. Talega sivili. Turaga, keimami sa masulaka na qiri, qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Na vuku ni sasaga ni matavuvale. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na vuli, nodra bula na gone, na bula ni nodratou ta na siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nomuni kerena na Yalomuni na Yalo Tabu, nomuni buka waqa, nomuni veivakarautaki ki na loma ni bula ni matavuvale ya. Na veikatuba kece e tasogo tiko, kemuni na dolava na siga vinaka nikua. Na veika kece e vakalatilati tiko Turaga, kemuni na basuka na ilati ya. Ena siga vinaka nidai, sasaga beka na bisinisi na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, keimami sa masulaka ni ko ni na dolava na katuba. Ena siga me ratou raica, me ratou sarava ni kaya nomuni vosa ni sega ni lekaleka, sega ni sosovu, sega ni vara na daligamuni na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, levu na sala e vakasaqarai. O kemuni ga na sala, o kemuni na dina, o kemuni na vu ni bula na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki ki na bula ni matavuvale ya. Tu kina na yalo ni vakatatao, tu kina na yalo ni vosa muri, tu kina na yalo ni kesi na siga. Keimami sa cudruva, vakatikitikitaka, cavuraka, talaraka, basuraka ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na rua na text e text tiko mai ena mataka vinaka nikua, na vuku ni sasaga na mataka vinaka nidai. Keimami sa masulaka talega na matavuvale na siga vinaka nikua, nona bula nomuni tamata na siga vinaka nikua. E veilewai tiko beka, e vaqaqai tiko beka ki na nona vale ni cakacaka Tamaqu. Au sa masu, kemuni na veivakarautaki ki na nona bula. Solia vua na vakacegu se bera vakadua ni kila ko vuravura. Ena dua na gauna na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu ni na toso na qaqalo ni ligamuni. Vinaka vakalevu ni na rai na yaloka ni matamuni. Vinaka vakalevu Turaga na vakasama donu, na vakanananu donu. Nona text mai na mataka talei vinaka nikua ni kila ni bula tiko e dua na Kalou ko ni rawata na ka kece ga. Na ikarua ni text na siga vinaka nikua. Masulaki na nona bula, vakarau tiko beka me taura na nona ilavo beka na siga vinaka nikua. Na sa yacova yani na yabaki 55 Tamaqu. Na vakatulewa vinaka, na vakanananu donu na siga vinaka nikua. Ka kece ena basuraka, ena talaraka na vu ni ca, kemuni na vakayanaraka, talaraka me yaco ga na nomuni vakatulewa ki na loma ni bula ni matavuvale ya. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu, ena mataka talei vinaka nikua. Oqo na neimami masu, vakasukai na vakavinavinaka na laveti me nomuni tiko ga. Emeni, emeni. Na Kaci family mai Nasea, Macuata. Kila bitu me masulaki beka. Noqu ivola kerekere ni cakacaka sa vakauti, me nanumi mada vua na Kalou. Jiova na neitou Kalou. Sa masulaka na Kaci family Turaga mai Nasea, mai Macuata. Turaga, au sega ni kila na ka eratou lako curuma. Kerekere receive taki nikua Turaga. Volai tiko ga mai me masulaki. Au sa masulaka. Cabora, au laveta Turaga na matavuvale oqo. Turaga, ni qai veivakarautaki. Turaga, ni qai takoso, ni qai dolava na katuba. Veisereki ke gadrevi na sereki, veivakabulai Turaga ke gadrevi na veivakabulai. Turaga, ni dolava na katuba. So beka na katuba ratou sasagataka tiko. Sa masu na noqu Kalou. Turaga, ni kaya tiko na iVola Tabu, kemuni na Kalou ni veitaba tamata kece ga. Jeremaia 32:27. Turaga, na ka e kerei mai na matavuvale oqo kemuni raica, kemuni kila. Ni qai ceguva, ni qai blesstaka na Kalou na sasaga ni matavuvale oqo. Se cava beka eratou tuvatuvaka kina. Sa tu saqati na cakacaka ni butobuto, na veiqati, na yalo ni dusi, na yalo ni vuvu. Turaga, sa cavuraki, talaraki, vakatikitikitaki ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni qai nanuma na qaqa ni masu Turaga oqo. Me rawa ni ratou dua na gauna ratou na qai text tale mai. Ratou sa na tukuni yalotaka Turaga na veika levu, na veika e vuqa kemuni na vakayacora na mataka nikua. Au masulaka Turaga na karua ni kerekere, na vola kerekere ni cakacaka sa lai biu Turaga. Qai cabori na mataka nikua Turaga, ni qai vakayaco ka. Kemuni na katuba, ni sega na katuba. Kemuni na gaunisala, ni sega na gaunisala. Kaya tiko na iVola Tabu na Joni 10:10, kemuni sa lako mai me rawa na bula. Ia me rawa vakalevu sara. Sega ni rawa vakaveimama, se rawa vakalailai ga. Me rawa vakalevu sara Turaga. Na kerekere oqo na vanua e tu kina, na vale ni volavola kemuni kila. O ira na itaukei ni cakacaka Turaga e nomuni. Ni kaya tiko na Same 24:1. Nei Jiova ko vuravura, veivanua. Kei ira kece ga era sa tiko kina. Au sa masulaka na kerekere ni vaqara cakacaka. Turaga ni qai takoso. Nomuni lumu, nomuni tiniara, nomuni serau. Matamuni ena wanono. Turaga na vanua e tawa tu kina na ivola ni cakacaka, ni qai vakayaco ka. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauta, vinaka vakalevu na bula ni vakararavi. Tekisitaki mai kina na mataka nikua. Laveti, rokovi, vosa vinakataki na yacamuni. Masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni. Talatala qase Stephen, na ika tekisiti qo. Na noqu scan mai valenibula ka laurai tiko e dua na vuce ena nona yatevuso. Kere me masulaki mada. Apisai, mosi tiko na duruna. Masulaki mada na kerekere. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami cabora yani vei kemuni ena siga vinaka nikua, na yatevuso e vuce tiko. Tamaqu, scan taki mai valenibula ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, na siga vinaka nikua, kemuni na Kalou, ena siga vinaka nikua, Kalou ni veivakurabuitaki. Tamaqu, kemuni se bera vakadua ni lekaleka ligamuni mo ni veivakabulai na mataka vinaka nikua. Au sa masulaka na bula ya vei kemuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu, keitou vakabauti kemuni, Tamaqu, baleta ko ira na vakabauti kemuni ena sega vakadua ni vakamaduataki. Tamaqu, na bula ya sa text mai baleta ga sa vakabauti kemuni ena mataka vinaka nikua. Au sa cabora, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na macala ni scan, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Kemuni na qai ubia na nomuni dra, Tamaqu, na siga, nona yate, nona ivi, Tamaqu, na siga vinaka nikua, mai na uluna kei na qeteqete ni yavana. Tamaqu, kemuni qai ubia kina na nomuni dra, baleta na we ni kemuni kuita keimami sa vakabulai kina ena mataka vinaka nikua. Sega tale ni dua na yaca e rawa kina na bula, ena matau na yaca i Jisu, ena bula kina. Tamaqu, na wekaqu e text tiko mai ena mataka vinaka nikua. Karua ga ni text, sa bula, cabora na bula nei Apisai ena siga vinaka nikua, sasaga na mosi ni duru, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Na Tamaqu, sa masulaka na duru mai na uluna qeteqete ni yavana. Tamaqu, na siga vinaka nikua, na sasaga vakavuvale, na ka ratou gadreva. Tamaqu, kaya na nomuni vosa na Joni 14:14: Ka kece keimami kerea ena yacamuni, ko ni na qai kitaka vaka kina. Tamaqu, sa rawa ni bula na marama tudrabalavu ni oti e 12 na yabaki. Mosi ni duru nei Apisai, au sa masulaka, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Tamaqu, kemuni qai veivakabulai ena mataka vinaka nikua. Na vanua, Tamaqu, e vakarorogo tu mai kina, nona loma ni vale, nona living room, nona loma ni room, ena siga vinaka nikua, na duru ya, ena yaca i Jisu, me na bula kina ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na rua na text, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Keimami sa cabo masu vei kemuni na mataka vinaka nikua. Kemuni qai vakayaco ka, ena qai tukuni yalotaki na veigauna mai muri. Tamaqu, ni sa kalougata na tamata e vakararavi kemuni, ka nuitaki kemuni ga. Vinaka vakalevu na sau ni masu, vinaka vakalevu na vinaka. Vinaka vakalevu ko ni dau voleka vei keimami e yawa na isulu keimami daramaka ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu bula i Apisai, vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na macala ni scan ena mataka vinaka nikua. Au sa vakavinavinaka vei kemuni, me rokovi, dokai, laveti na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Sa toso sara tiko na noqu nau o Sereana, me nanumi mada nona bula vua na Kalou, matai ni text. Kei na ikarua, Aminiasi, bula ni veimurimuri, kana marijuana, kei na yalo ni butabutako. Talatala qase, masulaki mada na text. Turaga, keimami sa masulaka na bula nei Sereana ena mataka vinaka nikua, na vanua e dabe kina, sarasara tiko beka mai se vakarorogo tiko mai na draki ni bula e lako curuma na mataka vinaka nikua. Keimami sa masulaka na nona bula, tauvimate cava ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veisereki, na ilumu ni cakacaka mana ena toso, na qaqalo ni ligamuni ki na nona bula, nona bula ni matavuvale. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, nomuni na veivakarautaki ena siga vinaka nikua, baleta sega tale ni dua na yaca, na yaca ga oqo e veisautaka na wai me waini na siga vinaka ni, na cakacaka mana ya se cakacaka mana tiko na ivakataotioti ni gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na ikarua ni text na siga vinaka nikua, Turaga, nona bula nomuni tamata, na Aminiasi, na siga vinaka nikua. Turaga, na bula ni veimurimuri, na kana marijuana, na gunu beka, na dau mateni na siga vinaka nikua, na dau butako, keimami sa cavuraka, talaraka, basuraka na ivesu, vesuka tu na nona bula. Yalo ni veivakamadualaki, yalo ni veivakatotogani ki na nona bula. Biubiu na yaca i Jisu, biubiu na nomuni dra, na nomuni cakacaka mana ki na nona bula, Turaga, ena siga vinaka nikua. Ubiraki, lumiraki na nomuni dra ki na nona bula na siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, ni ko ni na vakalesuya tale mai na vakasama donu, na vakanananu donu, na rai donu, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Vakasukai na vakavinavinaka me nomuni tiko ga. Emeni, emeni. Dau mosi tiko na serequ, na bati ni serequ, ka dau vakavuna meu malumalumu ena so na gauna. Jiova na noqu Kalou, sa masulaka, Turaga, na mosi ni sarisari ya se na bati ni serena. Turaga, dau vakavuna na malumalumu. Tamaqu, ni kaya tiko na iVola Tabu, sega sara ga ni dua na ka e dredre vei kemuni. Turaga, kemuni na vuniwai ni veivuniwai. Au sa masulaka nona bula, o koya e text tiko mai, mai na bure delana ki na qeteqete ni yavana, ni qai boro ubia na nomuni dra. Na mosi ni sarisari sa tagutuvi, cavuraki, talaraki, vakatikitiki sara ga na gauna oqo, ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Turaga, ni qai takoso, ni qai vakayaco ka, ni qai veivakarautaki, veisotavi nona bula. Turaga, me oti na malumalumu, me oti na mosi ni sarisari. Turaga, sa cabori, laveti tiko vei kemuni na mataka nikua. Turaga, ni qai vakaraitaka ni kemuni Kalou levu, Kalou dina, sega ni lekaleka na ligamuni. Kalou dau rogo masu, Kalou dau cakacaka mana. Sega vakadua ni se bau veisau mai na gauna mai liu me yacova nikua, na veigauna sa bera mai, Turaga, kemuni na cakacaka mana tu ga. Sa masu na noqu Kalou na mataka nikua. Vinaka vakalevu na veivakabulai. Keitou sa vakatusa na bula, ciqomi na bula ena mataka nikua. Masu ena vukumuni Jisu, na iVakabula dina, dauloloma e dua bau ga. Talatala qase na breast cancer, vei dua na itokani marama ena CWM Hospital. Masulaki mada na text. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi. Emeni. Keimami sa cabora vei kemuni na breast cancer. Davo sara tiko mai na CWM mai valenibula. Tamaqu, au sa masulaka na nona bula vei kemuni na marama ya. Ena siga vinaka nikua, text tiko mai na nona itokani. Ena siga vinaka, Tamaqu, sa mai tao, sa mai tavutu na tamata. Io, Tamaqu, na siga vinaka nikua, kemuni se bera vakadua ni veisau. E veisau na draki, Tamaqu, na siga, ko ni sega ni tamata mo ni dau veisau vakadua dua na gauna. Vinaka vakalevu, Tamaqu, na bula ya. Ena siga vinaka nikua, Tamaqu, au sa masulaka, Tamaqu, na siga vinaka nikua, na cancer. Me na vagalala tani mai na yago ya, Tamaqu, na siga vinaka nikua, ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua, mai na CWM mai valenibula, Tamaqu, na siga vinaka nikua, wainimate na soli vua, na vuniwai na qaravi kina, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Io, keimami vakabauti kemuni. O kemuni na Kalou veivakurabuitaki. Tamaqu, o kemuni na vuniwai ni vuniwai. O kemuni na Rosi ni Saroni. O kemuni na Tui ni tui. O kemuni, Tamaqu, sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Au sa masulaka, Tamaqu, na vuvale ena siga vinaka nikua. Solia tiko na vakacegu me ratou raici Jisu matua tiko. Koya e tekivuna, koya e tiko e loma, koya ena tini tale ga vata kei keimami ena ilakolako oqo. Tamaqu, na vanua sa dau cava kina na tamata, o kemuni qai dau tekivu kina. Ena mataka vinaka, Tamaqu, nomuni dra me na qai ubia na bula ni nau. Ena siga vinaka nikua, cancer, Tamaqu, na siga vinaka nikua, e tauva tiko na nona bula, me na vagalala tani. Ena yaca i Jisu. Ena mataka vinaka nikua, kemuni qai veisereki, Tamaqu, kemuni qai veivakabulai. Baleta o kemuni ga na bula, na sala, vu ni dina. Ena mataka vinaka nikua, Tamaqu, au sa masulaka na bula ki vei kemuni. Ena siga vinaka nikua, na text e gole tiko mai, Tamaqu, na siga vinaka nikua, baleta sa sega ni rawa beka mai valenibula, sa sega ni rawa mai na mawi, na matau. E rawa taudua ga vei kemuni Jisu. Ena mataka vinaka nikua, kaya na nomuni vosa, Tamaqu, na ka e dredre vua na tamata, e rawarawa taudua ga vei kemuni. Vinaka vakalevu na bula vinaka. Vinaka vakalevu na sau ni masu. Rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Emeni, emeni. Praise the Lord. Ni sa bula vinaka. Emeni. Ni sa bula vinaka. Ia, sa bula vinaka, talatala. Mai nau, mai nomuni kerekere ni veimasulaki. Kerekere. Emeni. Au kerekere ga, kerekere ni masulaki na luvequ yalewa, sa tei tiko qo i Koronivia. Emeni. Dua na tauvimate, tauvi na vuvu, sa sini, sa balavu mai na gauna oqo na nona tauvi koya tiko. Emeni. Kerekere, kerekere ni vakamasulaki na nona bula, vata kei na nona baba lailai. Emeni. Masulaki tale ga na neitou bula vakailavo. Kila ni o yau taudua ga, sa bera voli na neitou bula vakavuvale. Emeni. Koya ga na dua tale ka me masulaki, koya ga ya? Io. Vinaka, dabe na vakabauta na mataka nikua, ni na takoso na Kalou, Kalou ni cakacaka mana. Vinaka vakalevu. Emeni. Tamaqu, keimami sa masulaka na qiri, qiri tiko mai na mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu, Yalo Tabu ni Kalou, na mataka vinaka nikua ni nanumi tiko mai na wa ni talevoni na mataka vinaka nidai. E nomuni tiko na vakatulewa. Na gagadre, gagadre tiko mai kina ko Nau na mataka vinaka nikua. Nona bula na luvena, gone yalewa, na ivesu, vesuka tiko na nona bula. Na tauvimate na siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu, Yalo Tabu ni Kalou, na tauvimate kece, tauva tu na nona bula. Ena biubiu na kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na nomuni veisereki ki na nona bula na siga vinaka nikua. Ni qai solia na bula ni vakabauta ki na nodratou bula na siga vinaka nidai. Kaya vei keimami na nomuni vosa, na Iperiu 11:6, kevaka sa sega na vakabauta, e dredre mo na vinakati. Ko sa torova na Kalou, dodonu me vakabauta ni bula ko i kemuni, kemuni dau veisaumi na gauna sara ga oqo. Ena mataka talei vinaka nidai. Vinaka vakalevu, Yalo Tabu ni Kalou, na siga vinaka nikua. Keimami sa masulaka kina na nona bula, na vuli, vinaka vakalevu na vuku na siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki. Bula ni matavuvale, e cakacaka taudua tiko beka, leqa vakailavo. Tamaqu, au sa masu na siga levu vinaka nidai, ni veivakarautaki ki na nodratou bula na siga vinaka, lala ni taga, na lala ni kovate, na dredre, na drakidrakita ni bula cava ratou lako curuma. Turaga, ni qai dolava na katuba ni vakatulewa ki na nodratou bula. Ubiraki, lumiraki na nomuni dra na bula ni matavuvale. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka talei vinaka nikua. Vakasukari na vakavinavinaka me nomuni tiko ga. Ena yaua vinaka. Emeni, emeni. Luvequ yalewa, e waraka tiko na assessment date mai England. Jiova na Tamai keimami, keitou sa masulaka na bula ni yalewa. Kerea tiko mai, Turaga, e waraka tiko na assessment date mai England. Turaga, e kaya na iVola Tabu, kemuni na Kalou ni veiyasana kece ga. Sega vakadua ni lekaleka na ligamuni, matamuni e veisauraki, Turaga. Ni vuravura oqo, Turaga, e tu ga na qeteqete ni ligamuni. Ke mai England, se mai Jamani, se mai Europe, se mai Amerika, Turaga, ena yaco i kea na qaqa ni masu oqo. Sa masulaka na nona bula, Turaga, bula ni vakabauta, bula ni vakararavi. Sa kauta donu mai na noqu Kalou na mataka nikua vei kemuni. Turaga, ni qai ceguva na kerekere ya, ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi, ni vakadabera donu na nona vakabauta na gone yalewa oqo, me kila ni bula tiko e dua na Kalou, Kalou dau cakacaka mana, Turaga. Vinaka vakalevu na noqu Kalou na mataka nikua, ni kaya tiko ga na iVola Tabu, Jeremaia 33:3, dou tagi mai vei au. Turaga, ko sa tagi, keitou sa tagicaka tiko na gone yalewa oqo na mataka nikua, nona kerekere, nona interview, nona cakacaka, nona ivodovodo ni waqavuka, na veika kece kemuni sa tuvalaka tu, Turaga. Ni kaya tiko na iVola Tabu, kemuni sa lesu voti mai neimami veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na bula ni vakabauta, vinaka vakalevu na bula ni vakararavi. Turaga, keitou sa ciqoma, keitou sa vakadeitaka na bula na siga nikua, Turaga, ni na sega ni balavu, Turaga, dua na gauna lekaleka sa na vakaraitaki mai na siga ni assessment, Turaga. Keitou sa masu na noqu Kalou, ni kemuni Kalou dau cakacaka mana. Vinaka vakalevu na mataka nikua, laveti, rokovi, dokai, vosa vinakataki na yacamuni, Jisu na iVakabula. Talatala qase Stephen, na bula vakayalo ena loma ni noqu matavuvale. Kere me masulaki mada na kerekere. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, keimami cabora tale yani na bula vei kemuni, bula ni vakasaqarai kemuni ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, au cabora vei kemuni na text e gole tiko mai ena siga levu vinaka nikua. Tamaqu, nona vakasaqara tu na bula vakayalo ena deledele ni vuravura vakayago keimami bula tu kina ena otioti ni gauna oqo. Na dredre ni bula, Tamaqu, na siga vinaka nikua. Io, dina tu ga na nomuni vosa, keimami vakasaqarai kemuni, keimami na kunei kemuni. Ni keimami se masuti kemuni rawa, Tamaqu, ko ni se voleka tiko ena isulu keimami daramaka ena mataka. Tamaqu, na gagadre au sa cabora vei kemuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu, vakalevutaka na nona bula ni kilai kemuni, vakalevutaka na nona bula ni masu, vakalevutaka, Tamaqu, na nona bula ni vakasaqarai kemuni, ena rogoca na nomuni vosa ka cakava. Tamaqu, au sa laveta na mata ni yalona ki vei kemuni, na ituvatuva, Tamaqu, ni cavuikalawa, ena veituvatuva eso, na digidigi ena cakava na nomuni tamata. Au sa cabora na nona bula vei kemuni ena siga vinaka nikua. Tamaqu, ni vakabutobutotaki vuravura, ni vakadradralukataka vua, Tamaqu, na veitemaki eso ena mataka vinaka nikua, nona sa gagadre me cavuikalawa vei kemuni ena siga vinaka nikua. Ni qai vakalevutaka, Tamaqu, na siga vinaka nikua, nona veiwekani kei kemuni na mataka vinaka nikua. Ni qai veisotavi sara ga ena gagadre ni yalona, Tamaqu, na siga vinaka nikua, baleta o kemuni na Kalou yalo. O koya me qaravi kemuni me qaravi vakayalo ka vakaidina. Au sa cabora na text na mataka vinaka nikua, nona bula, na vanua e text tiko mai kina na wekaqu na mataka vinaka nikua. Nona bula vei kemuni na mataka vinaka nikua, me vakasaqarai kemuni, ena qai kunei kemuni ena mataka vinaka nikua. Bula vakayalo me laveti cake ena siga vinaka, veiwekani vata kei kemuni ena mataka vinaka nikua. Tamaqu, sega ni guilecavi, me vakalesui vei kemuni na lagilagi, na rokovi, na dokai, Jisu na iVakabula. Amen. Bula ni tauvimate, dredre tiko na tucake ka kei na dabe, mosi ni duru kei na daku, sega ni drodro vinaka tiko na dra ena yava kei na malumalumu ni pamu ni uto. Talatala qase, masulaki mada na kerekere. Turaga, keimami sa masulaka na text, text tiko mai na mataka vinaka nikua. Tauvimate tiko beka na mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, keimami sa kaciva na nomuni veivakarautaki, nomuni cakacaka mana, kei na nomuni cakacaka veivakurabuitaki ena dua na bula e text tiko mai na mataka vinaka nikua. Me kila, me vakadinadinataka ni bula e dua na Kalou, ko ni rawata na ka kece ga. Mosi ni duru, na sala ni dra, na dredre lako curuma na siga vinaka nikua, na kena veitosoyaki tiko na siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na siga vinaka nikua, ko ni na dodo na ligamuni, na rai na yaloka ni matamuni, ena rogo na daligamuni na mataka vinaka nikua. Keimami sa kaciva, levu na veivakasaqaqara era vakasaqaqara kina, keimami vakavinavinaka ni dua na vanua e text mai kina na siga vinaka nikua, ni kaya nomuni vosa, Jeremaia 33:3, dou tagi mai, au na rogo yani, au na vakatakila na ka levu e dredre tu ni kilai, dou sa sega ni Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, na nomuni veivakarautaki kina nona bula nomuni tamata na mataka, mai na bure dalana, yacova na iqeteqete ni yavana ra, ubiraki, lumiraki na nomuni dra, na mate kece tauva tu na nona bula. Nikua me kila ni sega ni dodonu me tiko i kea, me na biubiu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nikua ni vakacuruma lesu tale na dra vou, ena siga vinaka nikua ni vakaukauwataka tale na sui vou na siga vinaka nidai, na lewe, na viciko, na nave, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka nidai, vinaka vakalevu na bula, vinaka vakalevu na veisereki, vinaka vakalevu na cakacaka mana, vinaka vakalevu na sautu, na saulagilagi ki na nona bula nomuni tamata, ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Mahen mai Labasa me nanumi nona bula ni vuvale. Heavenly Father, as we come before you this hour, we remember Mahen's life, Father. He sent a text to Mai TV office, to this Miracles Do Happen line, Father. We pray for his family. Father, we don't know what he's going through right now. But Father, there's something that we know, that you know, Father. He knows, you know, Father, the problems, the things that he, the issues of life, Father. Whatever he's going through, Father, whether it's family or financial, or whether it's the children, or whether it's sickness, Father. Father, we commit his life unto thee, his family. Father, we pray for open doors. Father, we pray for complete healing right now, right here, in the mighty name of Jesus Christ, our Lord. Father, we commit Mahen's life and his family and whatever issues he's sitting on, Father. Father, your hands will move. Your miraculous working hands, Father, will move for him to know from Labasa, Father, that you are a God, that nothing is too difficult for you. We thank you, Father, for this morning. We give you back all the honor, the praises, and the honor. And this is our prayer. In Jesus' name we say, amen and amen. Praise the Lord. Sa vakanadaku tale na wekada ya. Talatala qase Stephen me masulaki mada. Kila, eso era via text tiko mai na mataka nikua, sega ni yaco rawa mai na nodra text, nodra kerekere. Kedatou sega ni kila na leqa cava era lako curuma. Kere me masulaki mada ga. Dua ga na masu me cabori o ira kece era via sasaga tiko mai na mataka nikua. Qai sega ni yaco rawa mai nodra qiri se nodra text. Masulaki mada. Jiova na Tamai keimami vakalomalagi, sa cabora Tamaqu na nodra bula, era sarasara beka tiko mai, so e sega tiko beka Tamaqu na siga vinaka nodra phone, nodra data, so era via text tiko mai qai sega ni rawa. Na vanua Tamaqu nodra living room, ena siga vinaka nikua na loma ni room beka, so era tu vanua ni cakacaka. Tamaqu so na gagadre era davo tu kina. Tamaqu so era davo tu i valenibula, ena mami vanua lomani o Viti, valenibula lelevu na 14 na yasana. Au cabora na nodra bula vei kemuni, ena mataka vinaka nikua. So Tamaqu tiko beka nodra kisi ni veilewai. Tamaqu na siga so era tu kavoro ni vuvale. Dredre vakabula era sotava. Mataka vinaka nikua au nanuma nodra bula vei kemuni. Era sega ni text mai, era sega ni qiri mai. Io na vanua era varogo tu mai kina Tamaqu na siga vinaka nikua. Au sa cabora na bula vei kemuni. So era via gagadre cakacaka. Ena gauna dredre da lako mai keimami lako curuma. Eso e kau tani kina na cakacaka. Ena siga vinaka nikua. Ena loma ni yabaki qo. Au nanuma nodra bula vei kemuni Tamaqu na mataka vinaka nikua. Kemuni qai veisotavi sara ga na gagadre ni yalo. Ena level sara ga ni vakabauta era dabe tu kina. Ena siga vinaka nikua. Tamaqu kemuni sega ni tamata mo ni dau vosa lasu. Tamaqu ke sara ni rawarawa na tina ni gone me guilecava na lewe ni ketena. O kemuni dredre mo ni dau guilecavi keimami vakadua. Ena mataka vinaka nikua. Ena yalava ni bula cava ga era varogo tu mai kina. Ena siga vinaka gagadre cava ga era dabe tu kina. E kaya na nomuni vosa Tamaqu kevaka na sore ni mosita neimami vakabauta. Ena kaya vua na ulunivanua toso, ena toso. Ena mata ulunivanua cava era lako curuma. Kavoro ni vuvale, so era Tamaqu siga vinaka nikua. Tiko beka na Tamaqu na veibiu vakavuvale, na kavoro. Ena siga vinaka nikua au nanuma nodra bula vei kemuni. Ena siga, so era Tamaqu na siga levu vinaka nikua. Sega na ka mera kania, na siga levu vinaka nikua. Au nanuma nodra bula vei kemuni. Ena siga vinaka nikua gagadre vacakacaka. Ena siga gagadre vavuli. Au nanuma tale ga ira na bula Tamaqu na siga vinaka nikua. Na fomu ono, era na fomu vitu. Lako curuma tiko na veitarogi loma ni macawa oqo. Tamaqu ni qai vasobuta, valevutaka na vuli na kila ka. Na yalomatua na vuku ko ni solia vei Tui Solomoni. Ena mataka vinaka nikua. Tamaqu sega ni dua na ka e dredre vei kemuni. Ena mataka vinaka. Kemuni sega ni sosovu se moce. Ena mataka se bera vakadua ni lekaleka ligamuni. Se bera vakadua ni didi na ligamuni, na daligamuni mo ni rogoca neimami masu. Ena mataka Viti lomani vei kemuni. Ena siga vinaka nikua vuravura tani. So era sasaga tiko mai gagadre vavisa. Ena siga vinaka nikua. Mera tiko dei na vanua era tiko mai kina. Era tiko beka mai na British Army. Kavoro beka ni vuvale era varogo tiko mai. Tamaqu na tabana cava ga era varogo tiko mai na mataka vinaka nikua. Au sa cabora na bula vei kemuni. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na cakacaka mana. Vinaka vakalevu Tamaqu na sau ni masu. Ena siga vinaka nikua. Rokovi dokai vosa vinakataki na yacamuni. Jisu ni Turaga yaca talei e dua bau ga. Amen. Amen. Tale ga se masulaki mada ga na bula ni Ropate Qalo mai Kalekana. Kere tiko me masulaki mada ga na nona matavuvale. Amen. Turaga sa cabora ki vei kemuni na bula ni Ropate. Jisu. Ena siga vinaka nikua. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou na vanua e dabe kina, na vanua e vakarorogo tiko kina, sarasara tiko beka mai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou ni ko ni na vakayaco ka ki na nona bula. Na gagadre, gagadre tiko mai kina, na sasaga cava Turaga na siga vinaka nikua. Mami sa masulaka na nona bula ki vei kemuni. Vinaka vakalevu na katuba kemuni na dolava ki na nona bula, bula ni Ropate na mataka talei vinaka nikua. Vinaka vakalevu na nomuni na veivakarautaki ki na nona bula. Katuba e tuke tiko Turaga kemuni na dolava. Na sasaga, na wa ni talevoni e talevoni tiko kina, kemuni na veivakarautaki kina na siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu Yalo Tabu ni Kalou, dua na sasaga vuni beka na siga vinaka nikua. E gagadre tiko kina na nona bula na nomuni tamata. Keitou sa masu na siga levu vinaka nikua, na nomuni veivakarautaki. Agilosi dau yadra, tauri seleiwau. Turaga ni qai duru bukawaqataka na nona bula. Cakacaka mana, cakacaka veivakurabuitaki. Toso na qaqalo ni ligamuni se bera vakadua ni bau lekaleka. Rai na yaloka ni matamuni se bera vakadua ni sosovu ki na nona bula nomuni tamata. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka nikua. Vinaka vakalevu na bula. Vinaka vakalevu na veisereki. Vinaka vakalevu na sautu, na saulagilagi ki na nona bula nomuni tamata. Ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Ena mataka vinaka. Vaka ga ni sa mai tobo koto koso keda o gauna na siga levu nikua. Vakavinavinakataki na nomuni gauna. Vinaka vakalevu na nomuni sema mai. Na loma ni dua na aua. Sa tiko na vakanuinui, na text, na qiri, ni na saumi, ni na cakacaka mana na Kalou. Vakavinavinaka tiko ga vei rau na italatala qase, talatala qase Billy John, talatala qase Stephen, keitou mai veivuke tiko, veitomani tiko ena veiqaravi ena siga levu nikua. Vakavinavinaka levu na valavala ni Mai TV, na veiqaravi director Stanley Simpson, vakakina na CEO, Mrs Rachel Vulaono. Sega ni guilecavi na nona bula na qase levu ni soqosoqo lotu, na Waisele Vakavoui, talatala qase Atunaisa Vosayaco Vulaono. Ena vuku ni kena biu vata e dua na tavata vaqo, rawa ni da mai veimasulaki, leqa kece ga, leqa cava ga, kau mai vei Turaga, Gone Turaga o Jisu, ko na iwali ni leqa kece ga. Qai nanuma, kevaka sa rogo na nomu masu, sa saumi, kevaka sa bula na tauvimate, kevaka sa tadola na katuba, qai text mai, qai qiriqiri mai, baleta na nomu tukuni yalo. E rawa ni veivuke kei na dua na bula, tavutu e tao, vakasaqara na iwali ni leqa, e rawa beka ni tautauvata na nomudrau tukuni yalo se na nomudrau ulunivanua, ena veivuke sara vakalevu ki na nona sasaga tiko me vakabulai, me cakacaka mana na Kalou. Me yacova na siga ni mataka. Sa vakavinavinakataki tale tiko vakadua na nomuni gauna kemuni sema tiko mai na mataka nikua. Ni kalougata, ni qaqa tiko ena siga levu ni siga. Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.